ये वीडियो केवल आपके मनोरंजन के लिए है, इसे किसी भी व्यक्ति, धर्म या घटना से ना जोड़ें। इसका मकसद किसी की भावना को ठेस पहुंचाने का नहीं। लाग री। अरे हाँ यार, ठंड ही ऐसी पड़ रही है, कई करा? हाँ यार, कड़ा हो गया, तो आओ जो ताप अभी है, ऐसे ले दो, बढ़िया कीदो। आयो पामणा यार, ताप अगले ने बेठा, ठंड घणी पड़ री यार। अरे घणी है वो ठंड, है तो ताप अगला यार। हाँ, यो मारा ठोक पाणत इस साल रे ना, गऊं बड़ा बड़ा भैया, ठंड बढ़ी गई यार, दाह पड़ेगा देखा। पाणता वजह से बढ़िया ठंड यार, ये रे मेरे पायदा खेत। और का यार, थाड़ा वा उपली वटी पी गई? आयो, आज पी दी है, दो क्यारा और रिया है। हाँ, तो आओ राते। और कई यार। 1 बजे आगा तो लाइट देखा। हाँ, तो राते जाओगा ते पावाने। कई करा यार, और पाणो तो पड़ेगा क्या? देखो, जानवर घूमी रहा है री मार है यार। अरे रे यार, राते ध्यान से। अरे कई जानवर है वो माळ में, कई जानवर है वाँ, वतरा मनक घूमे। कई परसूक दिन री वात नी होणी? कई वी परसूक दिन? अरे री मार, मु जाई रो आई, राते 1 बजे लाइट आई थी। लोड मिली कामर ने बैटरी हाथ ने। तेरी माँ को शेर आई गयो। कई बात कर यार पामणा। अरे यार, जय जी। अरे कई टेगड़ू एगड़ू आई गयो वेगा। अरे कोई अरे हाँ, यार। हेल्टू हेल्टू वेगा, देख लो। अरे अंदर आसो नगे आई गयो वेगा। अरे कई, कई मने मालम कोनी शेर कसो रे, थे कई शेर देख्यो? थे शेर देख्यो, थे मालम, थाने मालम शेर कसो रे? आंखा देख्यो मने में। फिर? फिर कई यार, मैं कामर फेंकी एक आड़ी, बैटरी फेंकी न जो दीदी पार्टी। क्या घर आड़ी? घर आड़ी कोनी यार, थे मजाक कर रहा है यार, देखो, शेर आड़ी। कई बात कर। जय जी। फिर? शेर रे मेरे गयो मु, हाँ। ओ शेर री आंखा वरी लाल सट। हाँ। ना मारो को मारी आंखा में तो आग निकल री मतलब। शेर पसीना छूट, घबरायो न घबरायो, शेर तो गोता खाई गयो यार मार, बेहोश। फिर एरी मारे री घर लायो शेर ने, नरो दोरो बुजारो उजारो कर्यो, एरी मारे री ने। घरे लिया शेर ने? जय जी, घर की लायो। अरे, फिर एरी पामणा मारे। रे, तो यार थे। अरे, कई रेंदो यार। लावणो पड़े, कैते छोड़ता जानवर बिचारो, वो भी यार मन। मु जाऊं, मु जाऊं यार, मुंह माया यार। जाऊं यार, मैं मोटर चलाना है। अरे, वो यार, थोड़ी घणी देर और हुण लो यार। जाना पड़ेगा यार। अरे, रुको, रुको, रुको थोड़ी देर और हुण लो बस। हाँ, फिर कई शेर री बात बताड़ा यार, थे हुणो के नी हुणो? फिर घर लायो न, फिर चिंटू मम्मी ने कीदो, तो उने कई राई आई देखा, उवारा उवारी करी न, बुजारो कर्यो, घणो दोरो होश में आयो। शेर रे बुजारो? जय जी, तो चमकी गयो के यार वो। बात करी रहा यार, पामणा तो। शेर यार, तो बिचारो होश में आयो, मने कर बोले, पामणा मने कांकड़ तक छोड़िया यार, फिर कांकड़ तक भी रवाना करीने आयो यार, मारे रे ना। पाछो घणो दोरो, फिर हुत्ते में पाणी तो वार्यो कोनी काले रे, मारे मोटर बंद रई गी ना। शेर रे चक्कर चक्कर में मार दी गई। रुको यार, पामणा फोन और देखो यार। क्या जा रहा था पामणा अरे, उठीन पे? जाणो पड़े यार, लंबी लंबी दई रो यार, उने कई झेला एरी मार ती तो ने। अरे यार, ते वेरे क्या चाळे लाग गया हो, लापर सट्टी वो तो। ते नगे सपा आई गयो। लापर वो मुंह ते, सपा। नगे आई गयो देखा मने, असली में, शेर। अरे, कोई शेर नगे आई गयो, सपा लापर बोलो। मु हवेरे आय रो वेरे घर आड़ी ती जायो। कौन कियो यार, असो बन्ना बोटू मदन्यो कियो के यार? उस तो देखा, ऐसे थाने मैंने उस चलाए मोटरसाइकिल। पर असी कई चलाड़ ने यार, बाप दादा जागीरी लुटे री है, जो चलाड़ है यार। कणनी चोळे गया है, तो भाई जा घर में। हाँ, हक ना भाई जा। पर यार, कई लंबी लंबी दई रो तो यार। अरे, हवेरे आय रो वेरे घर आड़ी। हाँ। तो भाभी धोई रे था पेंट यार, कपड़ा आखा खड़े गया, गारा दे रहा था। तो ये कह रो, वो कह रो ने, बुजारो कर्यो, बुजारो शेर रे थने कर्यो ने, एरे कर्यो बुजारो। कई लंबी लंबी दई रो यार, जो तो शेर है किधर है? अरे, आखी पेंट ने सब खड़ दी ने, क्या तेरे चाळे लाग गयो? घणो फेंके वो तो, देखो भाई। अरे, कणी पेंट पामणा? अरे, माने बात समझ यार। घणो कपकू काम है, पेंट एंट खड़ा है। कैसे काम है री मार रे? अरे वाह, पामणा चालू मु हने। अरे, वो कन अरे, क्या जाए? चालू अरे, वाला अरे, यार। अरे, अरे, वो यार, चालू पड़ा। अरे, वो यार। वासी रा चालू पड़ेगा। अरे यार। अरे यार, ओ पामणा लाइट में थोड़ी देर देखा, वी चली गया, पामणा कुण था अभी? अरे, अभी गया यार, केरो फोन आ गयो थाणे कन? अरे, वन विभाग वाला, वन विभाग वाला कई करे कोनी यार वी। हाँ, हाँ। हमारा फोन यो परेशान कर लागी री मारे री, 25-30 फोन लगे लगे आपको तो। कहाँ वी थाण पे कहाँ लगे रहा? अरे, वो शेर रो वियो कोनी यार, अपणो मैटर यार। अच्छा, अच्छा। हाँ, तो मने तो यार, भनकाव कर लगी, मने कह रहा कि 1 लाख रुपये महीना दांगा थाने यार, माना आणी में आणू पड़े, नौकरी दा थाने। फिर? यार कई मु जावां, जावां के यार, अपने तो जमीन जायदाद है, फक्कड़ थोड़ी ना के यार अपने। हाँ, हाँ, सही है कि जमीन जायदाद वारा आपणे। जय जी, अपने वहाँ क्या है यार, मारो घर है, तू काम अपने तो घरे घर रख के मतलब दो दो चार चार अपने। है। जय जी। अरे, धुआं भरे रो, आंखा लाल सट वई गी री। यार, आई आओ पामणा यार, आई आओ धुआं यार, आई आओ। ओलरू ताप हो यार, एरी मारे री। ताप ही ओलो रो पामणा ही। अरे मारे ठंड ही घणी है ओ री मार। ताप ही देखा, ये गिल्लू है, देखा बग्गी यार। हाँ, आलू तो है यार। कई पामणा कई बड़ा रे। अरे तो जानवर है देखा यार। हाँ। अरे चमको मती यार, तो टेगड़ू है थे यार। टेगड़ू? अरे चमकी रा, घणा चमकी रा। बहुत जिसकी कर चाला के यार। चाला यार अबे, हैं? चाला यार, कूड़े मोटर चाल री है ना, गऊं पाणा है। हाँ। नहीं तो भज्जी कनपटा फड़फड़े दे। अच्छा ले चले तुम्हें तारों।